Гожум — челядьлӧн шоччисьӧм понда кад. Быд год ай-маммез индӧтӧны пияннэзнысӧ быдкодь лагеррезӧ. Округись пиэз понда медрадейтана шоччисян местаӧн уна годдэз лоӧ Куваись лагерь. Кыдз сэтчин тавося гожумсӧ чулӧтӧны челядь, видзӧтӧ Людмила Дмитриевалӧн сюжетісь. У нас еще всякого тут интересного. Нас даже сегодня утром, меня вот так вот все гуашью красной намазали. Вот я потом целое утро отмывалась. А зубной пастой не мазали? Нет еще. Наташа Назарова локтіс шоччисьны Куваись лагерьӧ медодззаись и олӧ кытчӧдз медодзза неделя, но впечатленнёэз ӧксисӧ ни тырмӧмви. Гленитчӧ быдӧс: и вожатӧйез, кӧдна некӧр озӧ сетӧ гажтӧмтчыны, и виль ёрттэз. Мне понравилось вчера дискотеки, и мне понравилось, как нас больше всего тут кормят. А тебе что понравилось? Мне нравятся тут игры и мероприятия. Девочки, а по дому не скучаете? Ну так, слегка. Я не скучаю. Челядь гажаа чулӧтӧны ассиныс прост кад, бурсьӧтӧны здоровье. Татӧн чулӧтчӧны кыдз спортивнӧй, сідз и гажӧтчан мероприятиеэз. Кытчӧдз челядь шоччисьӧны, юралісь керӧ медодзза смена сьӧрті неыджыт итоггез. Первую смену у нас оздоровили 74 ребенка. Ну, у нас проблема вышла, что не все районы вовремя заявились, и город. Ну, вот у нас там 22 человека, ну, некомплектность была. Но так провели смену нормально, без происшествий. Всем было хорошо, здорово. Ӧні мӧдік смена, татӧн олӧны 101, 101 челядь. Сэсся лоасӧ эшӧ куимӧт да нёльӧт смена. И ӧтыс, и мӧдыс примитасӧ 96, 96 мортӧн. Медбӧрьяыс зэв ассяма, и сы вылӧ ӧксясӧ мывкыда да неполісь челядь, кӧднӧ пондас видзчисьны зэв интереснӧй программа. Четвертая смена будет у нас профильная, там будут работать у нас и полиция, пожарники, там спасатели, там туризм будет, спорт, ну, такая, во всех направлениях будет. Одзза годӧ вӧлі строитӧм виль клуб, кӧдаын ӧні умӧль погоддя коста челядь чулӧтӧны ассиныс кад. Эмӧсь задумкаэз и одзлань кежӧ. Тут и пляж надо осваивать, клуб, тут надо и стадион сегодня, чтобы он лучше выглядел. Не быдӧс пырас оланӧ ӧтдруг. Таво дзир кутчисясӧ пляж лӧсьӧтӧм бердӧ. А медшӧр могӧн татісь уджаліссезлӧн кольччӧ челядькӧт удж. Медбы нія гортэзаныс бертӧн дыр эзӧ вунӧтӧ татісь олӧм. Оз вунӧт некӧр, шуис и Верх-Юсьваись Наташа, кӧда ӧні ни пыртӧ татӧн чулӧтӧм ӧтік неделясӧ оланісь медгажа каддэз лыдӧ. Людмила Дмитриева, Юрий Сыстеров, «Вести-Кудымкар».